Dug oo shilley er peiagh erbee ec yn jerrey shiaghtin, ghooinney? Cha dug, cha dug mee shilley er peiagh erbee. Ah, cre mychione Jeheiney, quoi hug oo shilley er Jeheiney? Hug mee shilley er my charrey Jeheiney. Oh, mie, as c'raad hug oo shilley orroo? Hug mee shilley orroo ayns Purt ny h-Inshey. Feer vie, feer vie, mie dy liooar. As ren oo shappal Jesarn? Ren, ren mee shappal ayns Doolish Jesarn. Feer vie, as cre hooar oo ayns Doolish? Hooar mee lioar ny ghaa. Mie dy liooar. As dooar oo veg ec Shoprite Jesarn? Hooar, hooar mee ram reddyn ayns Shoprite Jesarn. Oh, cre gollrish? Hooar mee bainney, as eeym, as arran, as carradjeyn. Oh. Dy chooilley red, ghooinney. Mie dy liooar, v'ou tarroogh agglagh, v'ou tarroogh agglagh. Agh cha dug oo shilley er monney sleih ec yn jerrey shiaghtin? Cha dug, agh hug peiagh ny ghaa shilley orrym's. Ah, so quoi hug shilley ort? My chaarjyn, hug my chaarjyn shilley orrym. Feer vie, yindyssagh. Feer vie, as cre hooar oo ayns Shoprite yn çhiaghtin shoh? Well, hooar mee ushtey-vea as shen ooilley. Shen ooilley? Well, cha nee shen ooilley. Hooar mee ushtey-vea as bainney as shen ooilley. Mie dy liooar. Shen ooilley, really. Nagh dooar oo bee erbee? Cha dooar, cha dooar mee bee. Hooar mee bee ayns y Co-op ayns Purt le Moirrey, t'ou toiggal. Ah, ta mee toiggal. Yeah. As shen eh, hooar mee bee ayns M&S fastyr Jesarn. Feer vie. As dug oo shilley er peiagh erbee? Hug mee shilley er Phillie Gawne jea, as shen eh, but cha dug mee shilley er peiagh erbee elley ec yn jerrey shiaghtin. Mie dy liooar, ta mee toiggal, as dug peiagh erbee shilley ort? Cha dug, cha dug. Cha dug peiagh erbee shilley orrym's. Adrian boght, Adrian boght. Gura mie ayd. She dty vea.